اینم برنامهٔ تبلیغاتی شورای شهره؟ نه، به خاطر اینه که شکست عشقی بخوردم. ای سن و سال همه شکست عشقی؟ عشق سن و سال نشناسنه بابا. خو تعریف کن بینم چی ببو. بوشو خودته مسخره بکن. خو نه، نه جان تو، بوگو، بوگو. بابا، یک تا دختر زیبا با دماغ اورجینال خشت پل بازار من بساط دأنه. بوشوم صادقانه بهش ابراز عشق بودم، ولی افسوس که اینه جواب منفی بو. چره الان بمای ایره گیتار زئیدری؟ آخه بوشتوسم ایره کلاس تئاتر شنه، بمم تا ایره ما در حال نوازندگی بینه. ره، ای قرتی بازین همه به جایی نرسنی. تو که ندانی، لاکاکان هنرمندان به خیلی ارزش قائل بنن. اینه بوتم کافکا وصیت بوده بو که همهٔ آثارشو نخونده بسوزانن. بعد تو هی راست شنی، چپ شنی، گونی کافکا ایتو بوته، کافکا اوتو بوته. مو تا بدیم با دیگری، می فصل غم آغاز ببو. اونه که پی‌رسه با من نیسم، می رقیب عشقی ببو. بغض می کله فشار دأدره، ندانم چه خاکی می سر دکنم. مو که هیچ وقت بدی نودم به کسی، چره باید بدبختی بکشم؟ او گران‌فروش بی‌انصاف، جامعه من سربلندتره. مو که آدمی صاف و سالمم، می کلا پس معرکه دره. تا چی سره؟ چی ببو؟ ده هر چی خاسی ببون ببو. اونی که پی‌رسه با من نیسم، می رقیب عشقی ببو. چی گونی رقیب عشقی؟ ای پسره که خوش خاخور همره بوشو مدرسهٔ تئاتر من؟ ها؟ ایشون برا خاخور بون؟ آها. راسته گونی؟ بابا، بمردم و زنده ببوم، خداوندا سپاسگزاری کنم. مو نفهمستم چی ببو. اونی که گونم خواستگاری بودم، ای بوده. آها. خیلی خوشحالم، خیلی خوشحالم. پس امیدواری هنه هنوز.